สวัสดีครับ dawqcawq puq ma le-a lawr. Iqnan nar, aqyir gawqjawq lawr, คานาอัน iqnan nar argawq aqkaq, คานาอัน meuq nar argawq aqkaq lawr. Aqpiq shirghaq piq. Iqnan nar duqpanq arnan lawr. Gar uiqtaq nae jawrluf ma lawr yawqghaq. Yawnyir civ uiqkeuv taq jawrluf nga nymr lawr. Yawnyir laeq-eu laeq-eu luf nga lawr. Maqmawr nga maqmawr lar. Yawzanr nga yawzanr. Jeq maqsiq nya-a lawq. Siqnya ni aqyawf jawr mir-a, aqyawf ma ngar ya ngaeq nar nae, ngar yuif beu aqyawf pyeuflar-eu teu tiqkhof, tirni smr siq siq-a laq. Tir tiq shir bae pyeuflar-eu teu tiqkhof, imur par shaqdawr nae aqyawf yaq jir aqli maqjawr-a lawq, ngar yuif aqli maqjawr. Bur smq bur jawr-a ni imur shaqdaer mae-a lawq. Imur shaqdaer nae maqshaq coer-a nae, aqyawf jir ni ngaq-aer yawqghawq ni ngaqli nae aqyawf tiq mawr tiq saeq mawfnya laer aqyawf maqshir-eu laer, aqyawf dawq ngaeq ngae, ngaeq nya ngar dawq tiq dawq ngaeq naeq mawfnya laer, aer mirnae aqyawf lof bar yawq-eu dovlar nar, aqyawf teugar uqduq-anr nar nyiq mir nar ngar ngaq pyaqlar nae tiqsaeq naeqlar ma-a lawq. Tiqsaeq naeq-ar nar, jeq maqngar le-or laer-euq, aqgeu bae cawba guiqlanq bihuiq le ma laer, tiqjeq bifnaeq nya nya laer, tov ghawq yawq yawqshir nar guiqlanq naeq ma laer aqyawf jir tov-aer nae-aer lawq. Tov-aer nae ghof-ir nar, iqnan smq nan nar, shir maeq laer par tuvle nae, mqpar ghae nya ngar laer-euq maqdeq-eu keuv ya lav deq nya ngar laer, shaqshaq mqpar ghae nya ngar laer, lavma laer naeq ma lawq. Ngar yawqbur deuq-aer le gar jir, yawshaq shaq-awq nya ghae ya gar ya lav deq ngar bor laer naeq ma. Maqjeq mqpar jar nya mir-a laer, aqyawf ghawqni khof tser maqbyan nar shir maeq-aer lawq. Aqyawf tiq-a, caer tiqkhof ngaq tser ghoeq byan nar shir nga leu. Arnan nar-aq, hov tiqnan jaer ngar nar-aq ma. Arnan nar hov tiqnan. Narhaq nae aqyawf bae, tov ghae ya aer paq laer ya aer naeq paq laer noeq nae nar-aq ma. Arlawq, aqyawf bae le. Narhaq nae ngaq-aer yawqjir dawq ngaeq maqngaeq coer-a. Caq tiqcaev-aer gar dur taqpar ngaeq laer-euq ghaqmae laer aer naeq nae-eu teu, narhaq naeq taef ma arlawq ngar jir-eu. Arhaq ni ghae-aq khoer taef ma arlawq maqaer nya. Maqngaeq nya nya jaer arlawq, yawqghaq navluf heugar larkeuv taq-euq. Aqyuif aqnyir maqaer, yawqgar yawq nae jawr nae lar-euq maqaer, guiqlanq bihuiq ma arlawq. Tsawrhaqzaq yawdaef daef ghaq, tsawrhaqzaq yawdaef daef ghaq, tiq ghaq huq shir nar-aq, tiq ghaq nanr yashir mae arlawq, yawqghaq navluf lawr. Daefler-aer yaq bawr lof-aer shirler-aer yaq bawr mirnae, yawqha yir yawqha jir nar-aq yashir taef mae arlawq, yawqghaq navluf. Ngar nar-aq, ngaq-euq haqjir yaq-eu aqyawf-euq miqyaq mirnae aqma ma arlawq. Ngar mirnan nan lof gar bae ir ngae-euq ma-or laer-euq, tsawrhaqzaq yawdaef daef ngae shiqshaq jir luf mir-aer, tiq ghaq tirghaq yawdoer-aer yadaef ghawq tiqjeq maqmr-a ma-or laer, mir-or khanq-anr ler nae-euq Aqda Miqyaer jawrgar le keuvni sar sar daefler laer-euq, aernaeq-eu laer aer mae. Nar ngar nar-aq, nawr maqshir-aer par shir ghawq nya, ngar yawshaq shaq mirnae tiqjeq maqjanr naeq nya nya ma-or laer-euq aernar-aq, ngar mae laer nawmaf shaq yawq siqnya mar cu-or laer heulof-aer naeq-a mae arlawq. Aqyawf yawdaef daef ngae Miqyaer jaceuq jaceuq shir-euq mirnae, nar ngaq da yawr khawf mir tiqjeq tiqdawq laer aernaeq nar ngar, Aqda-or laer nawr ngaqma Miqyaer jan nae shir kav nga geu-aq, nawr khawf ya piqdawr ghawq ni Miqyaer jawrbaw uqpyawr nae guiqlanq sharlar-awq da-or laer. Maqngeur nar nawr ngaqma mirkhanq Miqyaer mirkhanq le khawf, nawr-aq Miqyaer mirkhanq maqya le-a, Miqyaer maqjan nar laer naeq ma arlawq, ngaq da bae nar khawf lawr. Yawqghaq navluf gar lar keuvnaeq laf-eu yawqghaq navluf guiqlanq bipuq mar de laer-euq, myav daef mar de guiqlanq puq ma. Arjeq taqgar mircir jawr-eu ngaq-euq yaqheu aqnyir, ngaq-anr laer khawf nyiq lar maeq lawr, aqdui-aq Jarlif jawr-eu tsawrhaq mae lawq. Ngaq nar maqtaq jawr-eu ngaq-euq aqbur khawf-eu mae lawq. Ngar, ngaq-anr dov aqbur-awr aqyuif ghaq nyiq nmr lar ngar lawq, ngar jawr-eu nyiq ghaq mae maeqshi paw-a lawq. Ngaq-anr shaw nae jawr-eu nyiq ghaq mae lawq. Ngamaf kaqjir ghawqmya lar nga-iq dawr nga, nuima keuv mir lar maeq lawq. Ngaq-anr yir bae noeqkeuv laer noeqkeuv-aer-euq jurdeur-awq ni laer keuv naeq ma laer, aqjeq mqjanr naeq nya-eu cawq ni mawr tae-awq ni guiqlanq taef-a laer noeq nae lar mae lawq. Mirshawq lar keuv mae, ghaq mar mar-iq naeq ma-awr, ngar nar-awr par mar meuq-eu jawr ngae nae-awr, ngar ghofdaef nar-aq, ngar bae dov laf lar-awr, gar bae daq bof bijawr ler mae-awr. Ngaq ghofdaef jawr nae ngaqma ngaqda baqma meuq jawr khawf ni, aqyawf ngaq bae ghofdaef naeqlaf mae. Maqngaeq nya-awq ni tiqdawq dawq ngae nae nar de, aqyuif aqnyir deuq le. Aqnymr uqshawq yawmuiq laer dawqcawq khof ma-ar lawq-iq. Khoernar ngaq ha uiq ma-ar lawq, ngaq ha yir-aer ngae nae tiqkawv lof jawr nae huiq-ar ma-aer khawf ni, aqnymr ghawq-ir ghawqmya khof byan ma-ar lawq. Iqnan hawr bawr siq, maqya mawr ghawqmya khof byan mya. Uqshawq yawmuiq laer dawqcawq khof nae, yawqghaq navni pur yadeuv yadeuv jir, aqyuif aqtsu deuq, aqpiq aqbawr deuq jir, ghaq yawr tser lar paq-aer nga-ar lawq. Pur yadeuv nyir nga nar-aq, guiqlanq yawr huiq paq-aer nga lawq. Ngamaf nar pur khoerpav jawr le, maersar bae le, maqdov mur ka bae jawr le. Ngaq nar maqya mawr ghawqmya khof byan ma-ar lawq. Ngaq taqmeuq-eu jawrle ghaq nymr tser siq khof byan-anr ngaq maqya mawr hawq siq. Khoerngae nyiq khof smr khof byan-anr ngaq khaq tiqpov mawr-eu jircaer bar-anr aqyawf khoerghaq aqnyir saq-a. Khoerghaq bar ngae mawr haw nar maqya mawr hawq siq de. Aerkhawf ni, aqyuif aqnyir deuq, pur yadeuv yadeuq, aqpiq aqbawr deuq, aqma aqda deuq jir, yawqghaq navni aqyuif aqtsu deuq jir guiqlanq huiq ma laer dawqcawq khof ma de laer, yawjuq juq-aer nya ma-aq baqhaw-aer nae de. Ngaq khof paqkar jawr nae ngar paqkar jawr nae sanqbof jawrjawr jawr maqlar-awr mae. Nar gar jawr nar ngaqma ngaqda-eu jawr nar bar par jawr-ir nae, nar aqyawf nar nar kawrlar nae, aqyawf oe ngae, aqyawf nuima oe-eu teu ngae, aqyawf jawr nar ir naeq maqngeur-awq. Aqdui ngaq lof janrnaeq maqawq. Aqyawf nae ngaq-anr za naeqlaf ngar tiqjawr maqngae. Ngar maqjanr nya khawf, aqjanr nya lof-aer janrnaeq maqyawf-aer, nar nar kawrlar ngae nan-awq, yawqjawr nar ir jawr maqlar-awr. Yawqha navluf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer nae dawqcawq puq ma lawr. Maqnoeq gar, arlawq, jaepoeq ni teulof keuvle nya-ar lawr. Tiqjeq dzaq-anr sharnoeq lef nar, noeqshaq paq-aer ghae maerlor laer aernar khawf, noeqshaq jeq khawf jav. Aerkhawf, noeqshaq khawf jeq-aer maqhaw ni, tiqjeq dzaq-anr par haw pyawr nar, laqkhaq caer paq-aer ghae maerlor laer aernar, laqkhaq caer jeq jav-a. Ngar aqnyir pov gardov lar nae aermawf nar, heugar larkeuv taq-euq aqyuif aqnyir daqyan yuf ghaq-anr navluf maqaer, heugar aqnyir gar keuvle taq-euq, ngaq-anr aryuif pyaq-aer ma, ngaq-aer nan aryuif shaw, aqnyir miq-eu pyaq lawr. Taqnoeq shaq laer ghaq bimawf nya-ar lawr. Aqjeq mirnae aernar, aqdui tsawrhaqzaq-euq Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr bae ngae, mirtsaq yur-awr nae bae-euq mae. Mirtsaq yur-awr nae bae-euq mirnae, Miqyaer nae shaqbaw ur-awr nae aqduimaf bi daeqnaeq laf. Miqyaer nae shaqbaw-awr bi daeqnaeq laf-a lof-aer durni, arsaq taq ngae tiqnan, aqdui mirtsaq-anr nae pyeuflar-euq mirnae, mirtsaq-anr bae yawuq puq-ir mae. Mirtsaq-anr bae jir yawuq puq-ir mae. Aerkhawf ni-aq, aqnymr heugar mawrlar tiq hmq nar, yawqha naeq-aer jawr-eu mirnae, daefle ngae nae aqma nae baw-awr jur keuq naeqlaf-awr tiqkawv lof jawr-eu mirnae, ghawq-ir ngae nan tiqkhaeq-aq, noeqshaq mae. Arlawq, noeqyoe mae. Aerkhawf ni-aq, aernaeq nya. Nuima taq jawr. Aqjeq mirnae aernar, aqdui pyaeq-aer aqma teu-aq, aqduimaf nae ghawq-ir-euq gar nar-aq, mawrdo ghawq-ir taef-a. Aerkhawf daef-eu saflar nar, laqkhaq caertavni Aqda Miqyaer naeq-aer jawr-eu mae. Arlawr, heugar mirtsaq khoertav jawr ngae, noeqshaq noeqyan jeq jav-eu lafkhoer, saqsaq yawqyawq-aer nar-eu gawr-eu jeq naeq-aer cae cae-aer, saqzaq nargawr daqda jawr-euq. Aerkhawf ni-aq, iqnan taf-aer buq-ir-awr, aqyawf saf caev ngae nan taf nar, aqyawf-euq lafkhoer nar-eu gawr jeq maqpar jav mae. Aqmeq ma nar, aqyawf-euq lafkhoer noeqshaq jeq maqjav. Heugar jawr nae nar bawrgawr saq-eu teu jir mae. Miqyaer jawrgar lekeuv-eu mirnae, Miqyaer naeq-aer jawr-eu taf-aer laqkhaq caer jeq-aq tiqjeq maqjav. Nawr hawr nae ngar jir ni teulof dur mae. Arlawr, yawnyir de, aqnymr yawdaef daef ngae ni ya caer nga nar aqduimaf, nawr heughaq lof tiqnan keuvle mae. Ngar jir ni ngaq-euq teulof tiqnan keuvle mae. Aqduimaf yawdaef daef yawqghaq navluf shir-eu tiqnan baw-a. Aqyuif keuq-eu maq aqjeq ya caer nga laer nar, nawr aqnymr mirtsaq khoertav gar yawdaef daef ngae, nawr saf caev ngae nan, Miqyaer nae jawrler-eu laf, maqngeur nar siqbuq lmr-anr bae jawrler laf laer ya caer nga aqyuif nyir daq. Teumirnae ngar ghaq bifmawf nar, iqnan nae aqdui yawdaef daef ngae nae noeqpov noeqpar-awr, Sanqpaq Miqyaer bae maqhageuf jawr nar, Sanqpaq Yeqsur bae maqhageuf-eu deuq jawr-eu nar khawf, hageuf-awq laer aernaeq mawf mir-a. Aqdui saf caev ngae nan, aqdui-euq saflar teu siqbuq lmr-anr bae ga-anr ir yajawr ir nar, uqduimaf noeqshaq jeq pyeuf nga. Miqdzaq dof-eu tiq teu irbuir buir-eu lanma bae, maqnar maqgawr ni tiqjawr-iq tiqyaer haeq taef-aer ghawq yajawr ma. Nar-eu gawr-eu jeq-anr, saqyanq jeq-anr daqda daef yajawr ma. Aerkhawf ni-aq, nawr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf-eu nawr law nar, saf caev ngae nan, Aqda Miqyaer naeq-aer lmrbof ni, Sanqpaq Yeqsur lmrbof-euq bawrhanr yajawr ler-eu mirnae-iq. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq bae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqkar nuisawr bae tiqnan saf caev ngae nan, Miqyaer naeq-aer yajawr ler ni gharduq, aqnymr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nae caer-awq laer, arlawr, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef ha tiqhaer lar haeq taef-a. Sar noeq nar, ghawqmyanr nuima gar dur nga laer tiqhaer lar haeq taef-a. Aqgar, uqsanqpaw aqduimaf laer haw ghae ngae, or laer yawtiq caev ngae uqsanqpaw beu laer yawhoeq tiqbyan ni jav mae lawr. Aernar, uqcar cawqlar nar, yawhoeq tiqbyan ir jir lof durni aqdui daefzir khawf-eu lor mae. Tiqhaer haeq taef-aer mirtsaq khoertav yadaef le-awr nae, tiqhaer haeq taef-aer mirtsaq khoertav yadaef daef ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae hageuf-awq laer yawqghaq navluf ghaq bifnaeq ma. Arlawr, yawqghaq navluf Yawqha lof dawqcawq puq ma-awr, ngaqmr shaer-eu aqyawf, ngaqma kar laf ma mirnae ngaq-euq tiqkawv-anr jawrhuiq laf le-awr lawr pu ba nae lawr. Nar-aq, cawq tiqdeuq navmaqsiq nya deuq-aq, jawr nav-eu paeq dov-awr nar-eu mae aernaeq mae-awr nar-aq, kar laf ma mir ngaqma naeq-aer ghae mirnae, jawr nav-eu ma-awr mirnae, iqnan yawf shir-a laer yagaq-anr tiqjawr tiqpanq naeq le ma-awr mirnae, aqdui, aqyawf-anr lawr nuima yar-anr maqnga. Jawr nav-euq tiqjanr-aq, gar yaeq gar lawr ghawq yawq kur kur tiqsawr ir naeq nar-awr mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma-awr iqnan yawqha navluf gar yaeq-euq le-euq nar, aqdui, teu ngaq ghoe ma lawr, ngaq ghoe yaqhuiq ngaq ghoe yaqlaer teu-awr lawr, kurpaf-eu kar ka nar lar-euq ma ma. Ngar nar le gar tar ma ghawqjawq jawr ma lawr nar mirnae, ngar paeq-aq aerghaq nar-euq jawr nav-euq irtaf lar taf lor ma lawr mirnae, maernmr deuq, aqyuif aqnyir deuq yawqha navmaeq bawq gu lafkhoer, saq ngar yanq ngar maeq-aer tiqkawv lof yajawr taf yamr taf mae-aer lawr mirnae, yawqha navmaeq taq-a lawr nar mirnae, nawmaf-anr bae, ngar dawqcar tiqbymr carnaeq maqnya lawr. Aqdui mirtsaq khoertav daef ma ircuf shaqkhoeq lof-aer laer lawr. Daefshar maqmuiq khawfni, maqsheu daefshar ghae narhaq naeqlaf-ar lawr, nuima yawduq duq nya lar mirnae, ngar maqmuiq sheu-eu bae dawqcar tiqbymr carnaeq maqnya lawr. Cawq aqyawf deuq mir khoertav daefluf-eu tiqkhaeq taef mae. Nishawq iqnan shir-eu fawr maqsiq. Uiqnyir deuq naeq-awr ir-awr, cawqdeuq naeq-awr ir, mir khoertav daqyan lawr taef mae. Mir khoertav daefluf-eu tiqkhaeq, ircuf shaqkhoeq lof-aer, tiqkhaeq mq tiq yamq taef-a. Nymr taqpur nymr byov khaq, Miqyaer sheuqkhof kur khoer-eu tsawrhaq za, daqyan lof-aer taef mae. 回去了，回去。 Aerkhawf baf-anr nae lawqbymr baf-aer ir nae ghae ma le, lawqbymr bae lawr. Bafpanq-aer nae ghae ma lawr. Khoermirnae lafkhoer nawr jawr nae sheuqghae bosav naeqlaf-eu baqda mirnae, iqnan aryaq heu yaq lar keuvni ngamaf ya tae mir lar-euq ma. Khoermirnae Miqyaer-euq nawq-aq lar bae anaeq mawf mir-a. Aqnymr bafdov laer ghae-eu heu dawqtawvluf-aer tav Miqyaer nawr jawr nae sheuqghae-awr heugar teu nae ya can-eu garma dawqtawvluf maqaer, ir-eu lar-eu yawqjeq nar tav nawr sheuqghae bosav naeqlaf-awr nae, aqyawf-euq ghawrmawr heu mirtsaq-anr bae jav bafpanq-aer keuvni nawr jawr bosav naeqlaf-awr nae, ngamaf ir-eu lar-eu tsawrhaq yawf nar tav yawqnan guiqlanq deuq-aer cawba naeq-a siq. Ngamaf ya can garma jeq nar tav nawr hawpir naeq-a siq. Geu-eu ma. Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar-eu ma. Tsawrhaq yawmyaq nga ni, tsawrhaq yawmyaq. Aqbar lar-anr. Aqcuiv lawr taq-euq gar mawrdo doer gar doer, aqcuiv maqtaq lawq nar maqhaw le haw-aer. Lawqbymr oekeuv ma le, lawqbymr bae le. Dawqpae kaq gar dof le maqngeur, barkav oezeur naeq-awq. Dov nar yawpae aqyuif aqnyir deuq nga lawr. Mirtsaq maqyur mawf deuq nar, aqyaer dawv nya mae le, aqyaer dawv-anr nae-awq de. Tiq ghaq tiq yaer dawv-anr nae-awq de. Jarlif keuv-awr nae, mirtsaq dawv-anr yawsanr khof janr nae yawqnan dawv-anr ghaq-eu taf nar hawq, loqsar saqsaq nar laer bi duq tanq taef de. Lawr-aer mirnae nymr kanr taw nar duq artiv maqkeuv lar-euq khoer, khoerjeq jeq laer maqbi ni yawqnan lof taef tiqcurni janr tawq lawr. Nymr aqduimaf uqduq tanqmuq-anr nae aqtsu miqseu aqyawf-anr bae noeqmawr ma. Mirtsaq khoertav ngaq tser ghoeq khof, aqyawf nae yadaef-awr nae Miqyaer aqyawf-anr aryamq bifnaeq-eu aryamq noeqmawr ma. Aqbawr taf nae danqdzaq-anr nae yawdaef daef-awr nae, Miqyaer aqyawf-anr zaq jawr zaq cu huiq-awr nae khmqmya-a jeq, iqpaq jawrle ngae keuv iqma jawrle ngae keuvni yamawr-awr, aqyawf zir heu tiv-anr arsaq saq gar aqdui noeqmawr ma. Aqdui puzaq daezaq aqyuif aqnyir tiq ghaq nae daeftaq jawr taf-awr nae, aqyawf nae mrtaq-euq yawmuiq jeq-anr aqdui noeqmawr ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr heulof-aer sharmawf mir-a de. Miqyaer nawr aqyawf-anr mawrdo mirtsaq nae bae-euq mirnae, mirtsaq ghawrmawr ghaq heugar mirtsaq yabi pyeuf-ir nga. Tawrghawq daef-eu saflar-aq bae-euq Miqyaer yawsanr jawrgar ghofler taef-a laer ngamaf noeqjan ma. Aqjeq mirnae nar aqdui luf ngae aqyawf Miqyaer jan-eu tsawrhaq pyeuf-euq mirnae, maeqzanr mr garkawv heu dawqtawvluf khoertav, Yeqsur nawq-eu tsawrmyanr-euq nae ngamaf mr ma. Ngamaf lafkhoer lavtsanq-eu lavbanq-eu yawsanr tiqjeq maqaer jawrni mawr jawr nae cawba naeqlaf. Yawshaef khanqsaer nawq-euq bipyeuf ma. Yeqsur tsawrmyanr nae shar-eu ma. Miqyaer dawq heulof-aer bofnaeq taq nga de. Daef-eu shir-eu garkawv-anr ngar heulof-aer gui maeqnaeq mawf mir-a. Sanqbof yawhuiq 15, yawnyir 44, 48 lafkhoer, bafpanq ngae shiqshaq jir ghawrmawr pyeuf-eu mae. Aerkhawf, bi ghofdaef lar-eu saflar ghawrmawr baw-eu mae. Shiqshaq jir ghawrmawr yawqmawr navluf gharduq saflar ghawrmawr baw-eu mae. Mirtsaq-anr taf-eu tsawrhaq deuq-aq, mirtsaq yur-anr taev taq-euq ghaq-anr dur-eu mae. Mq-anr taf-euq tsawrhaq deuq-aq, mq-anr nae oe-euq ghaq-anr dur-eu mae. Narhaq-awq. Zaftaq-euq yawtsaq yawdawr jeq ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Aqdui dawqtawvluf yashir jir-euq maqngeur-a. Aerkhawf, aqdui dawqtawvluf-anr yawshuif bi parlar taef-a. Arsaq saq-eu darhae tersar manrlar ngae, tiqkhaeq larkhaeq myavnuiv khov taev tiq taev lafkhoer aqdui parlar jir taef-a. Aqjeq mirnae aernar, darhae tersar manrlar ngae, shir-euq tsawrhaq deuq-anr tiqjawr-iq maqshir-eu gharduq bi ghofdaef lar-awr, aqdui dawqtawvluf yawshuif parlar jir taef-a. Buf-ir nya-eu jeq-anr maqbuf-ir nya-eu jeq bipyeuf parlar-awr, shirnya-eu jeq-anr maqshir nya-eu jeq bipyeuf parlar taef-a. Khoerlof-aer pyeuflar-awr, buf-ir nya-eu jeq-anr maqbuf-ir nya-eu jeq bipyeuf parlar ngae, Jarlif heu dawq khoer aertaq-euq byanlar taef-a. Ghaqler-eu jeq-or, ghaqler-eu jeq-anr shir-eu jeq nae myof-anr-eu mae. Shir-eu jeq-or, nawqnae ghaq-eu aqlaeq? Shir-eu jeq-or, nawq-euq byaq-iq aqlaeq? Heu nar-aq, Jarlif lafkhoer aqdui-anr mae boftaq-euq mae. Uqshoe aqdui aqgeu dzeur laf-eu lafkhoer hawngae, shir-eu laer aqdui Kalizaq garkawv nga aernar, marmar-iq nar shir-euq maqngeur nga lawr. Jawrduq par-eu taef. Jarlif lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, mirtsaq khoertav aqdui daef ngae aqtsu miqshi aqyawf ghawrmawr-anr ghae pyawq naq heulof-aer baw-eu lof-aer aqyawf-euq saflar mawrdo jir heulof-aer tiqdov jav nga. Khoerdov aqgar jawrluf nga laer nar, Miqyaer jawrgar jawrluf. Nar teumirnae iqnan aqduimaf heugar oe-eu taq nae jawrluf-eu heu-aq, aqyawf-euq shiqshaq jir-euq mawrdo khoer, mirtsaq-euq mawrdo khoerdov, heugar shir-euq mirnae aqyawf-euq mawrdo gar bafpanq le nga arlawq. Aerkhawf ni, tiqnan aqyawf darhae tersar bawlar ngae, Jarlif lafkhoer boftaq-euq aqyawf ghofdaef lar ngae tiqjawr-aq, marmar ni aqyawf mawrdo khoerghaq yawdaef khoerghaq yamawr nga. Aerkhawf ni, shirnya-eu mawrdo maqngeur, maqshir nya-eu mawrdo lawr-iq tiqkhaeq tiqyamq taef-aer aqgar khawf ir nya-eu arlawq, maqshir maqnar nya-eu khoer mawrdo-anr hmq-anr aqjeq laer kur nga aernar, uqma maqbi yarzir-euq mawrdo laer kur nga arlawq. Teu baqda mirnae iqnan aqduimaf heugar oe keuv taq-eu jawr-eu tsawrhaq deuq, aqyawf-euq zaqdeuq-anr maqaer, teu nav-aer taqnoeq shaq laer nae mawf nya. Mirtsaq khoertav heugar shir-euq aer aqduimaf Kalizaq deuq-aq shir-euq gar arsaq saq maqngeur nga, jawrduq jiv par-eu taef nga. Maqngeur kaq larghov daeqpanq-anr nae, heupawpav daeqpanq nae, heupawpav irdov-eu jeq lawr-iq mirtev nuiq tiqpyaw dzerdzaq-anr, heupawpav mirtsaq heupawpav shir-euq laer heulof-aer duqpanq aernaeq maqngeur nar-aq, Miqyaer mirkhanq paw dzer-aq daefpov le aryamq aqyawf-anr manr keuv-eu nga arlawq. Nymr iqnan lafkhoer teu baqda mirnae, aqdui yawqha navluf Miqyaer garkawv yawmuir ghovshaw nya nar khawf shir-euq jeq laftav-aer nae noeqshaq-eu jeq maqloq-a. Iqnan heugar shirnya-eu mirkhanq-anr nae, maqshir nya-eu mirkhanq-anr caev-anr, narnya-eu mirkhanq-anr nae, maqnarnya-eu mirkhanq-anr caev-anr nae, ghawqshar shar ghaenya-eu mirkhanq-anr nae, ghawqshar shar maqghaenya-eu mirkhanq-anr caev ur-awr nae, maqgmq maqcir-eu mirkhanq-anr nae, gmq-eu cir-eu mirkhanq-anr caev ur-euq jeq pyeuf taef. Teu baqda mirnae heu tiv lafkhoer aqdui noeqmawr lar ngae, aqyawf-anr laqkhaq caw caer ma laer khawf aernaeq mawf mir-a. Arsaq laer gar mirtsaq ov taq gharduq, mirtsaq yur-anr nawq-anr baetaq-euq lof-aer mirtsaq nawr yapyeuf khof-ir ngae keuvni, nawr khardzaq-eu jeq mirtsaq-anr bidaef dovlar-awr, arsiq arnuiv binuiv lar-euq gharduq, kuqpyur kuqcar cirni nawr yashaq saefle taef-a. Mirtsaq shaqjaev yur-anr nawq-anr taev-eu lof-aer, nawr mirtsaq yapyeuf khof-ir taef-a laer heu-aq, Miqyaer nae aqdaq-anr bae aernaeq-eu dawq mae. Teumirnae dawq heu iqnan aqtsu miqsheuq aqyawf-anr khawf keuvle nga. Teu baqda mirnae, mirtsaq yur-euq mirnae mirtsaq pyeuf khof-ir-awr, shaqjaev shaqjaev pyeuf khof-ir-awr, khaqlaer-aq khaqlaer pyeuf khof-ir taef-a. Daef-eu saflar Miqyaer-euq mirkhanq-anr bae muiq-eu aryaer lawr-aer yajawr taef-a lawr. Nymr saqlaq deuq-anr tiqpov bi dawq-anr ma lawr.